Amil dukkan baru. Okkai édo biso ko mado sok duklangkula, olo dugla, olokké dugla ako sola la mata kuna. Okolokké jiyori dé bí. Kundu jokkai buar okké donchukiang ké bírmé. Mane oro kanna bíkké ako kopakto kuna. Olok koddu. Kamna dhorok kapé gikan doi dé maiyop lukuka baru bostu dé. Ngok ko sokké dukkangku dé, kinam ka asem na dungge lorok ko ído ngo sokké mane ngo bepar ko mobo tagai na tani dém. Okkai dém. Jiku lana ami dém ngo Sanang dokké laton. Sé kon lané dé? Debojit ém ta. O, bíkké dukkangku na. Olo ako dé sola la mata ako mane. Ao omang adde gída kaban. Jongai lenka malang. Ao dé idu du. Upa gadok éné dhorok, éné mane, raije, bulu, o. Dhorok raije manpak takbo na. Sanang raijé sin jeneba manpak takbo nai. Manpak dhorok iyan no mabo mane ngo bepar mojon tagai mane tani dém dei poisang kama émgala dei. Dei odok mane ngo kinma kinam kasu é kom nukumul mata kolo gíng dukka dei. Dugla ko ra sola la mata ko kolo orang ké ngel mane ako rogung ké pagito kubo na. Upa ao sé na omma sok la ngo ajak sinta rak. Sinta man kapiyen odok kuddi ko ommang mojon sugéla jot okai yamang sindelen kaba. Oh, sorry, jongai. Jongai nati lenka. Bíní upak kamapé no luk dolurut kamabo na. Kamabo. Sok sin galang kuma bulu. Buro mane nom adikoi lael na lang mane bohut kosto dum baire likpa lagi mane. Ngo awas ako yum adik kabla duran mane ngo ako bohut sinta thake mane no. Durang ku ngolu amil gíma dum gom sinai da kuna. Mane kapin édé bol bandor amen baru. Sei ngokké donam kama nam mane mobo ta ngo mane ngol tuerem bintani ma dé mane dei. Kaku porida. Ngokké baibu poridang na. Dei. Burang ku direct konam po kotok ngol gula legla mata ako burku dé. Ako kopakto ku kintu aya par le ommang kídídé dogai legang burang kídídé musul magi pora par kom na. Era no aito mang odok no aito mabo na baru. No gédé ao omang kídídok bu ya yo omang kídídok okké doying ko sin ajak mabito man baru. Mabito man rémnangko mala malu né mane dei. Olo gíngké dugling né kídídé sin olo gíngké émdang mane dei. Édilo éné dugnam dé édilo, édi din kika bo. Ra okka pal nam do longko gauni ati pal nam émgéla duglík tom na mane. Ontoto oloi dura kugo ommang ku ma polung ma. No supak lo pampam kinmapé ildungan. Kinna dulok pa éntani mangkolok kom bido bonar ído mangku to nati ku to dikam dolung giati ngok ku burang ijjat ku sama dik malu yabon. Ngo mimur tani burang addi ko ijjat gélun. Dolung giati addi ko supa gílen suku kamabo malbo. Olop kapil gikangkun prothom pa dém luku. Prothom pa agla gikangku dei. Kinam kasu kom no ollung bullung mane kinam kasuma ollung mane bojar mobo matak bo mane sok mane sido bojar dém mopa tokuma bo mane. Olo mane édémpé kida gam na kasu poisa sin borbad kori dile mane dei. Dugi duksa bomda gamda ngolu tu kinma ngo sok poisa ajirang gige gige malik dung no yigore sin kinda no magbo sin kinda. Dei. Odok buli etu keliya soro kolok gíngké dukka na, dei. Dugla ko sola la bullung matung ako bullung ako mane lédédo bito kubo na bígíng képé. Dei. Ngo ma tu ngo luka sin sémpé no dung dudo kubo. Ngo kutu nom dolung biang é mukuma bai. Oro makbo ké dunia ké somjai motai odung duto mang ké yam poro ai. Oro pise ki bisari manuhe nu kune bhul nokore ai. Hello. Ramna mata oro ko bullung mane tar pasot ako besi dilege mane dei. Ngo ommang ké song okkai ké sok dura dura sogom na goglík ta goglík namné kintu bíkké udar kamabo na dei. Udar kamang mane dei soritrohin nari émpé ibo na dei. Acha, bíkké yamné kamang apé? Bíkké jin gai gai omma BA, MA poridung, BA poridung. Orokom Debojit ém tang ong ne orokom yaka Norodol ém. Bura no misore émpé bum bari lik pa nama mane okayo pa nama mane. Dei, eitu matro ngo dung, nom séko case bigo ngo dung. Baru. Kindan. Nai, authority ko pala tung ngolu bonaiye nai, karon dukkuné dém to ako bonai dibo pai. Ngo satke, ngo lubi duban bero, authority ngo dung case, ngo uporote no recording koriu thobo pare, dui milibo sample duta gamna.